Ladies and gentlemen, this is a Swabian rap. Words by me and the music by Mr. Dirk Sommerfeld. Was a Ochseaug isch, weiß doch kaum ein Mensch. Und ich glaub kaum, dass du das schöne Wörtle Lugebeitel kennsch. Was ein alter Göppel isch, weiß auch fast keiner mehr. Dabei isch Schwäbisch grad durch solche Wörter so schön. Statt hinunter said mr na, für ganz nach oben said mr nuff. Soll was herunter, said mr ra, und oben drüber, des isch druff. Ob ebbes dotzt oder bockelt oder loint, es werden immer weniger, die wissen, was mr moint. Wenn's wo scheppert und da kleppert's, dann verschnackelt's, manchmal trielt's, wenn beim Babbadeckel-Bäschtler au a Dreckle noch passiert. Statt hinunter said mr na, für ganz nach oben said mr nuff. Soll was herunter, said mr ra, und oben drüber, des isch druff. Ob einer Bachel, Seckel, Dubbel oder Hannafuckel isch, kann bloß recht wissen, wer der Schwaben Muttersprache mächtig isch. Drum lernet Schwäbisch wie der Schiller und der Hegel und der Bosch. Und wenn's euch nicht passt, saget: Halt doch dei Gosch! Statt hinunter said mr na, für ganz nach oben said mr nuff. Soll was herunter, said mr ra, und oben drüber, des isch druff. So, ich hoff, des hat euch gfalla und ihr hent euch drüber gfreit. Drum dent mir bitte den Gfalla, saget's möglichst viele Leit, damit unser schöner Dialekt net vollends verreckt. Und alle: Statt hinunter said mr, für ganz nach oben said mr nuff. Soll was herunter, said mr ra, und oben drüber, des isch druff. Thanks a lot. Great performance, great audience. This is Wolfgang.